ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱵᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱩᱛᱩ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱮᱸᱰᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱡᱷᱤᱸᱡᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱥᱮ ᱵᱷᱩᱛᱤᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱥᱮ ᱠᱷᱩᱲᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱨᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱠᱚ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱵᱟᱵᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱭᱟᱞᱮ ᱡᱟᱞᱟ ᱡᱚᱱᱛᱨᱚᱱᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱫᱚ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱛᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱥᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱧ ᱧᱩ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱪᱚ ᱭᱟᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ, ᱴᱟᱴᱠᱟᱧ ᱵᱤᱨᱤᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚᱠᱚ ᱵᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱠᱚᱲᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱨᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱮᱛᱟᱭᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱮᱛᱟ ᱫᱚᱭᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱢᱟᱛᱟᱞᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱯᱮ ᱵᱩᱡᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱡᱤᱞ ᱪᱟᱴ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱧ ᱧᱩ ᱠᱟᱫᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱟᱨ ᱧᱩ ᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱵᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱡᱤᱞ ᱠᱩᱴᱤ ᱡᱤᱞ ᱠᱩᱴᱤ ᱜᱤᱧ ᱵᱮᱡ ᱩᱰᱩᱝ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱴᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱫᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱭ ᱠᱟᱨᱟᱦᱤ ᱛᱤᱨᱮᱭᱟ ᱵᱮᱡᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱚᱧ ᱩᱭᱩᱝᱚᱜᱼᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱜᱚᱴᱟᱭᱟᱧ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚᱭᱟ, ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ᱾ ᱭᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱠᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚᱧ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱚᱫ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱭᱟ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱤᱧ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱤᱧ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱤᱬᱤᱡ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ, ᱫᱚᱢᱠᱚᱞ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱨᱟᱸᱫᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱷᱚᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱡᱮ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱷᱚᱝ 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 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱤᱬᱤᱡ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ, ᱟᱨ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱲᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱚᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱭᱤᱯ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱤᱧ ᱤᱬᱤᱡ ᱫᱟ, ᱯᱷᱤᱥ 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 ᱯᱷᱤᱥ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱞ ᱱᱚᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱚᱲᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱢᱟᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱪᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱫᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹᱭᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱲᱜᱚᱸᱫᱟ ᱢᱳᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱜᱚᱸᱫᱟ ᱢᱳᱲ ᱨᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱥ ᱤᱧ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱚ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱤᱧ ᱦᱟᱹᱛᱲᱟᱹ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚᱭᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, 5 ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱟᱛᱨᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱤᱠᱩ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱩ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱰᱷᱟᱯᱟᱜ ᱰᱷᱟᱯᱟᱜ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱪᱟᱴᱚᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱞᱟ ᱡᱚᱱᱛᱚᱱᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱣᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱮᱱᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱵᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱵᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱮᱸᱠ ᱯᱮᱸᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱥ ᱫᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱞᱟ ᱡᱚᱱᱛᱚᱱᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱛᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤᱧ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱥ ᱨᱤᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, 5 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱯᱞᱮᱴ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱛᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱥ ᱨᱤᱧ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱥ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱱᱟᱠ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱱᱟᱠ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱯᱞᱮᱴ ᱫᱚ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ? ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱯᱚᱨᱮᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮᱭ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱞᱮᱸᱡᱮᱨ ᱜᱮ ᱠᱩᱪᱞᱟᱹ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱩᱴ ᱠᱚᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱣᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱵᱩᱠᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱟᱨᱦᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤᱨᱮ ᱱᱟᱨᱠᱳᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱷᱳᱭᱨᱳᱵ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱩᱡᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱷᱤᱠᱡᱷᱤᱠᱤᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱱᱟᱨᱠᱳᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱥᱚ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱚᱣᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱭᱟ ᱤᱧᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚᱭ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ, ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾" ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱠᱷᱟᱡ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱥ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱠ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱟᱹᱴᱷᱤᱭᱟᱹ ᱟᱲᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱥ ᱰᱨᱟᱭᱵᱷᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱮᱪᱟᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱠ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱛᱷᱟᱥᱲᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮᱭ ᱛᱟᱹᱯᱤᱧ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱨᱮ, ᱛᱟᱞᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱨᱮ ᱠᱤᱲᱤᱫ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱟᱹᱯᱤᱧ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱦᱮᱸ ᱢᱟᱹᱭ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱛᱟᱹᱯᱤᱧ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮ?" ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, "ᱮ ᱫᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱥ ᱮ ᱵᱮᱨᱮᱠ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚᱧ ᱛᱟᱹᱯᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾" ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱯᱚᱨᱮᱧ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱥᱟ ᱵᱟᱞᱟᱭᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, "ᱥᱚᱥᱟ ᱞᱮᱵᱮ ᱜᱚ, ᱥᱚᱥᱟ ᱞᱮᱵᱮ?" ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱤᱧ ᱢᱟᱛᱚ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱥᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱥᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱚᱥᱟ᱾ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱚᱥᱟ ᱟᱨ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱛᱤ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱟᱞᱜᱟ ᱰᱤᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱡᱚᱵᱚᱞᱯᱩᱨ ᱢᱳᱲᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱩᱴᱩᱨ ᱯᱩᱴᱩᱨ ᱵᱷᱩᱞᱤ ᱥᱮᱛᱟ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱮᱪᱟᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱥ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱨᱮᱠ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱷᱟᱥᱲᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱴᱷᱟᱯᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱵᱟᱨᱮ! ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱥᱟᱭᱤᱰᱚᱜ ᱢᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱯᱷᱟᱨᱠᱮᱞ ᱞᱟᱝ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱚᱴᱮᱡ ᱛᱟᱢᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾" ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱯᱷᱟᱨᱠᱮᱞ ᱞᱟᱝ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱚᱴᱮᱡ ᱛᱟᱢᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱱᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, "ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱟᱞᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ?" ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱟᱨᱠᱮᱞ ᱛᱮᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱟᱥᱮ ᱫᱚ ᱦᱤᱨᱤᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱨᱟᱥᱮᱭᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱜᱷᱩᱜᱽᱱᱤ ᱨᱟᱥᱮ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ,